Nah, nah, nah. Oh, duduk sini, dia menyurut. Oh, masih masuk, eh? Nah, masih dapat, Nenek lei. Mutung kamu di balayan, Nenek lei. Tahulah. Ini Herman, eh. Bila ka saya apa di ni? Dia ke kalau ada. Nasi nak kau, Jah? Acara ni isi je di dalam nasi. Ini dah aku minta ini baik. Masuk ke sini saja, Pak. Jangan diputar dikit. Sudah satu diguna kali. Tengah apa tadi? Ke Salangan tadi. Ai, lah, itu parak tadi. Salangan. Merimbe tadi lah maju tu dinding ni. Itulah, bukannya di saja ini jemur, ini saja Hanya itu anak kelawai bapangku tu tinggal baju di badan tulah. Surat ikat kami duduk situ. Nah, surat-menyurat. Sini, asal masuk ke mana anu? Ada apa? Apa? Duduk ke tengah ni, apa? Nak jemur untuk nano. Mana kakak Indrinyo? Mereka bersetujuan. Pianto, eh, agak foto. Siap, siap. Yan, boleh, Yan. Yan, sini, tem. Sini. Jangan mau kena rokok nasinya. Ini nah. Badung macam apa? Beli Om, kita yuk ke balik kampung. Ah, itu. Lagi ni jadi kemudian. Ayo, ayo. No, no, mi jauh. Jangan balik, Nek. Jangan balik, Nek. Masuk TV. Masuk TV rusak ko, Jem. Oh. Lebih. Awo, kemari sini, dia kemari. Sini. Bawa kat sini. Oh, ya, oh. Dia kok menang, dia aku cukup saja, dia tahu. Dan ini kan semua menang. Kata orang tu, aku kadung ibadah dia lah. Apa yang masih? Aku yau nak ada sampai ke lampu ini tadi, dia campur. Dia tahu yang dah ramai ni, anak mulut tu, kau ni, dia tahu ni, saya. Dia nak ambil tu cengih. Kenapa kau ni bergeram kalau ni? Kenapa dia ketuk? Lemah masih, kau lah. Kayu masih, kau masih. Bibi aku baik, weh. Sama ini kalau dulu. Mana ada? Okey tu. Lagi hanya biasa lah. Oh. Dia beli dua bungkus ke tu dulu. Buat tu. Oi, ini kabar dia semua perempuan eh tu nah. Apa yang kau nyanyi ini? Oh, ini lah dia. Ke mana kau jadi nyimpang? Kamu, kita. Macam apa sini kalau? Bikin kau bikin. Ada kamu semua boleh. Ini satu dah gua. Ya, kamu ini. Turun. Kalau ini cuma nanak ni ditutup ini. Assalamualaikum. Minum lagi. Diam ni. Makan ini. Aku enggak. Ini mau kuda. Belah dua pergi, belah empat. Belah dua dek ini, belah dua pergi, belah empat, belah tiga. Nah, kamu dulu. Ada kalau gorengnya, ya, aku jadi aku goreng. Amun masa ada dua pergi dan mau. Masa ada kakek dua. Iya. Selalu kata dua anak, kita dua anak di sini. Bawa kamu yang dua anak. Tapi ini tuh sih. Tadi dia nyeper ngaku. Padahal diri. Padahal dewek dah tahu dia bohong. Dia cakap keting ayam kapur. Oi. Dia cakap kuah kapur. Ini ya, ya. Hai. Nak kita berapa makan ini? Dulu baru jadul ini. Punya penyulukan baik dalam misi musuh. Ben, sini, Ben. Baron. Ben. Aku belum lapor. Ayo, kamu dah lewat, kamu di sini, aku dah di simpang tadi, kamu. Oh, kamu sih? Ya, kamu tadi ngebut, cuman ini aku tadi. Masalahnya dia mudik banyak pergi. Dia mudik banyak pergi tadi. Tapi jam Malam-malam. Ini dulu, eh. Dulu. Takut ngantuk, ya. Kau pun jadi sama tuh. Oh, orang enam orang lagi. Hai, hai, dulu sini. Bang, Bang, Bang. Bang. Mana ya? Bukan aku dah, tukang suruh ni, kalau aku nyuruh tu, nyimbangi. Tapi dia nak apa, nak aku nyimbangi. Kuman kaba, En? En, kaba situ. Jadi kaba duduk tu. Aju mau ujan, kudai lah. Dikit nggak gitu. Oh ya, apa tu? Anu, tak perlu cukup basah dimasuk kaki. Basah, batak ke depan. Beli dah belah yang ngantri. Ngejar target aja kurang. Jadi, Tiga kali main, rombongan kami ni, awak mau tulak tu, kamu tu. Tutupkan tadi aja. Oh, oh. Apa rumah lah ambil? Ini. Ini. ini kita panah. Bukan, kita bekelan. Tegak kali di kursi itu. Masuklah. Ke depan. Jawa tadi. Ya, tangan sini. Jadi. Payung, ayo pakai payung aja lah. Hah? Payung. Payung mana? Tadi. Mana? Tak nemu tempat parkir. Payung besar. Cowok. Hah? Ada. Ada? Ada. Sebelah. Untuk parkir di sini. Ajak dalam ni. Sini. Mana? Mama belum sekina. Belum sekina. Anu. Oh, ya, oh. Oh. Ini. Oh, ya, nah, video. Ini. Makan dewek. Oh ya no. Tidak. Jangan ngomong. Itu dari tiga ke balik. Mana dia ni? Hai, balik. Bukan boleh tadi mereka balik. Belum. Okey. Udah. Enggak, Ujang masak berangkat. Hah? Ini lah pergi, lah ada pergi. Lah, situ lah kamu bawa, besok lah pergi. Ini kan satu. Aku lagi nak minjam. Eh? Di sini yang mau. Tangan dusun setelah. Kita rai dia berapa? Ayo, Itu penyurut. Kawan singgang kami di merjau. Lah. Lah, di ai langkah yang naik. Bebe Bambang. Nah, makan langsung. Kande, itu dekat ada makan dan sepi. Ya, aku malu. Ya, itu dekat ada ya. Baca ditunggu kalau bodoh, bisa melukis bukan Keledang ngambil nasi. Keledang ngambil nasi. Dua kali ni kamu, weh. Hanya ngambil nasi je banyak, ambil dua kali. Ini, ini ada Ya, makan raya. Tahu kah? Sini makan. Kamu nantang duel kami. Nak siapa nak tadi? Dia.